Juri ko, adivasi vlog pate, alin dalin kajitene. Nelepe tising do, niya kolin utuytene. Ne potolo lin utuytene, alu, ente niya china ko kaji, soybean, ina lin utuytene. Ente ne masala ko dalin rit thik kede. Ne sunum lolo'tana. Nelepe na alinge vlog re. Juri ko, aña video re jape nelintene, aña subscribe pe. Tobe ge añ video in dala re neliape. Aña video like pe, share pe, notification otape. Sunum gorom ena, na ado niya lin fry e. Nelepe juri ko, sunum gorom ena. Na ado jirañ kanji. Jirañ kanji kida. Ente ne piyajin kanji te. Piyaji kanji kida, bani te sinda noka piyaji. Piyaji bugi leka isin lenoka juri ko. Chanam do iyin kanji, kene kone. Ne, niya ko ne, niya fry kede. Ne. Fry kede. Alu, ente soybean, ente potolo. Ina ko fry kede. Ina ko, iye ko isin liya masala ko, ente potolo ko alu ko kanji te. Ne masala. Ne masala in ready kede. Piyaji, rasui, ente marchi, ente ada. Ene na en riya paste in bai kede. Marchi, rasui, ada riya. Ready kede. Bani leka isin lenoka piyaji. Juri ko, papa ete pe nelintene, comment kete kaji pe. Apeya comment ko kede nel baya. Chilke isine tana chilke kage, kaji pe comment kete. Aña utu isine tia pe suku'ten chi kage, ina ko kajiñ pe. Nikage nelin pe juri ko, nel bañ pe. Okon okon disum paite pe nelintene, ina ko kaji pe. Apea disum ko okon pa, ina ko kaji pe juri ko. Ne na do, iye kanju kida. Juri ko. Gojo tana chule tai. Juri ko ne'e, nelepe, na do iye ko kanju kida. Piyaji, rasui ko. Ene masala in ri le tiya. Masala bani te isin lenoka. Masala ko bani te isin lenoka. Apeyo mise leka juri ko. Apeyo mise leka juri ko isin kete jom likape. Keno bani ge jom chi kage. Thik ge juri ko. Nelepe aña video re. Chilken chilken utu isine tia nel sanang pe tana, comment kete kajin tana e. Inkana inkana isiniya. Juri ko, ring liday. Tejpata kañ kanju lida. Ina mente chanapte, ukutin kanju leda. Alo pe atkarin pe mete. Enri pe nel keding ge. Alo pe landaña na juri ko. Chilke utu ko isine tana mente. Landaña na ta pe kiri gi jade. Ar juri ko kañ video tana. Chilke chilke kañ video tana. Are, pangkha chalu tane ina mente gojo tana, chule tana. Kom tai pangkha. Kom tare. Kom tare na toka iyo, ka hoyo go iya. Chule tay nel ke gojo tana. Jukui garden se. Ina mente pangkha jikañ bond no kada. A utu iti a ko nel sanang pe redo juri ko comment kete kajin pe, ina isiniya, isin kete ape kiñ udu tia. Chera chera tia. Abu adivasi ko chilke ko jomia, inkana ko. Abu adivasi ko do a ko puru ko jomia, a ko isiniya. Chilken chilken a ko nel sanang pe tana juri ko. Inkana inkana ko giñ agoye. Enten isiniya, isin ketiñ udu tia. Chilke chilke ko isin tia. Are, bani te bilati koñ agoliya, bilati koñ khanjina e. Ena koñ gaten riketa a, ena koñ doti, bilati koñ khanji. Nelepe juri ko, na do iyin khanji, iye ko sasang ko. Bani te khanji duk dai ko. Na do sasang koñ khanji. Isiniyana, masala do isiniyana. Na do sasang khanji. Ne, nelepe. Ne, sasang. Pura masala tia do kale utuy tene. Kom kom gele metana masala ko. Pura masala tia jomere do lai ko goromai, ina mente pura masala tia do kale jometana. Lai ko hasue. Kom kom masala tia ge thik. Kom kom masala tia ge thik jomere do. Na do da in dul te, ne. Iye ta. Bilati koñ khanju kede. Na do nia bani te isin lenoka niya masala. Iye tia. En sasang ko, en na pan khanju kede, ena ko, bani te isin de. Isin keno sasang do, tiki rebu isin a, tiki kete. Tiki kete ge dobu gundeya. En sasang ge, isin keno isin do. En ria, masala lo mise isin urele do, bani no joma. Ar juri ko. Chilke chilke chañ video tana juri ko, kañ atkar jom tana. Juri ko, masala isiniana. Masala isiniana. Masala isiniana. Ado tadi te, parjo tana. Ne, kaji te. Kaji te. Share pe juri ko, saning saning oren ko ko neling ke añ ke, aña video re ko neling ke. Ar Nelepe. Mani lika niam 5 minute lika honda baliya, 5 minute lika. Juri ko, utu isinian chi kage. Nel lika añ, chilke isinot tan chi kage. Nelepe na aña vlog re. Ne, nelepe. Ne, isiniana, angote ina do. Bani ge nelot tan chi kage juri ko, nelepe. Ne. Chilke nelot tana, nelepe juri ko. ये खाना बहुत टेस्टी बना है, बहुत अच्छा लग रहा है। सब्जी कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ। अगर आप भी ये खाना चाहते हैं तो इसे बनाइए हमारी वीडियो देखकर। और हम लोग का वीडियो देखने के लिए क्या करना पड़ेगा बेटा? हम लोग का वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब और लाइक करना पड़ेगा। और बेल आइकन को भी दबाना होगा। हाँ, और बोल देना दोस्तों को, फ्रेंड को बोल दो। बाय बाय दोस्तों।